Adiŋirir naka cross country kanu ekaru kalo kanu ikiliok keda aŋor nesi eponio aitolot kana emukaga ko Tororo Golf Club. Ainapeta ŋun nuda itolosoneno kaŋinikaru olapa lo sodit kesi aponi nyakuna ekwap aitolosio olapa lo tomontare kanu akapanakin adiŋirak luepote abwoikin Uganda kotoma adiŋir naka World Cross Country ko Hungary. Adiŋirere ŋin nesi ebuni ayaŋaun adiŋirak nuegitigita kwape nat Kenya, Djibouti, Rwanda, Tanzania keda South Sudan. Aboliasio nuka World Cross Country Championship okaru kaŋol nesi ebuni akwap nako Hungary aisipej akwapin nedeparete 203 ajaikin toma. Uganda nesi itolomunene kerak luekupop kanuka cross country ainapeta nuda itelekananatar imidalin lu egitigita. Gabriel Esiku kanuka TV East koibuga Soroti.